Kullakitanaka, jawillt'ataptanimas, kullakanaka dirigencia, jay lurapxarakiw, ¿no? Comunidad, provincia tuqinakan, jumanakasa jutawayapxam, jan uka arunt'asirikisay, sasin sarakiñäni. Jichhakuch katuqt'añäni jilata Oscar Coaquira Condori, jupa líder aka organización religiosa, jay uksa tuq irpxart'askaraki, khaysa provincia Manco Kapac, Copacabana markatpach jutatäna, niya aka maletarusa p'asanqall q'ipinitäna, jupampi arunt'askañäni. Jilata Oscar, kamisaki, aski jayp'ukipanay, walik jalaniwayta wakichäwiru. Hermano, buenas tardes. Aski jayp'ukipanaya. Arunt'arakiñäni khitinakatixa uñt'anistu, ist'anipxistu, Radio San Gabriel ukaxa wali ist'atapunirakiw jilata, khaysa comunidadanakana, ayllunakana, jupanakar arunt'añäni, yuspagaraya, wali katuqt'arakista, hermano. Walik jilata Oscar, kunati Radio San Gabriel, kunjamati kullakanansaskana, 20 provincia tuqinakana ist'anipxarakistu, ukat anqax markan khaysa Perú markansa ist'anipxaraki, jay ukhamaya Chile markansa, niya mä redes sociales anqax markanakan, Sao Paulo, Brasil markana, khaysa Italia markana, mayni kullaka sapa jayp'unjamaw ist'araki, uñt'anirakistu, ¿no? Aka wakichäwsparus arunt'añäni. Jichhakucha kunarus purt'aniwayta, kunas qhanañcht'aña jilata Oscar, aru jumankarakiw. Yuspagara, este, jilata, nayax jawillt'iriw jutawayta. Este, khaysa provincia Loayza jall ukanawa, ya está, liderakarakta, irnaqapxta khaya organizaciones religiosas ukanakampi. Ukata, hay vecesaxa, aka organizaciones religiosas ukax janikiwa iglesianaki dedicasiñapakit, sinos luzjama qhantañapaxa, markachirinakaru, yatxatañapa, kunjamas realmente maynix jakaski. Jall ukanakanaw nanakax yanapt'apta, ukatawa jichhüru purt'anwayta jawillt'iri autoridades políticos, khitinakatix municipios uksan irnaqapxi, en especial jawillt'añ muntwa concejales, ukhamaraki hermano alcalde municipal de Yaco, hermano César Rogelio Flores, juparu, taqpacha autoridades sindicales, eclesiales, utjapxiwa gremialistas, asociaciones, mä wawakitukt'as nanakunata, aperturawayt nayax masüru ayuda humanitaria jall uka. Casox akhama, hermano, kunt'awayama. Janet satawa, hermanaxa Janet Vera Cuellar, Iracachi comunidadapaxa, municipiopa Yaco, provincia Loayza, departamento de La Paz. Jall uksanawa qamasi. Kullakaxa janiwa uñjiti, juykhuxataynaw jilata. Juykhupinsti janiw kunjams phayasiñ puedkiti, janiw sarnaqañ puedkiti, wawitanakapaw jupar irpapxi, utanakiw qamxi, hermano. Ukharusti phisqa wawanirakiw aka kullakaxa, ya. Kimsa yuqallitu pä imillita. Jilata, kunasa nayaru chuym ch'allxtaytuxa, uka jisk'a imillanakaxa, pusi maranipachaw maynixa, maynixa mä mara pä phaxsiniw sasaw si mamitapaxa. Entonces, aka pä imillitax janiw sutinikit jilata. Jani suti, kunjamatsa juykhupti, kunatixa kullaka tawaquskpachaw, janicha. Kullakaxa 31 años jall ukhama, ¿no? 31-ni, ¿no? Adulto mayoratakix 30-mpi faltaskaspa, ¿no ve? Faltaskiya. Entonces, wali jayapachaw utjaskakañapax. Ukataw yanapt'añän sasa promovita jilata. Entonces, aka pä jisk'a imillitax janiwa sutinikit, janiw certificado de nacimiento, janiw carnetinikit jilata. Ukataw nayaxa sañ munawayrakta akana, gobierno central jupanaka irnaqapxi, ¿no? Kunats armasipxarakpach ukham markanakasata. Ukaw jan askïkiti, ukataw SERECI, jall uksarusa, SEGIP uksan irnaqirinakarusa, aksatpachaw nayax jawillt'awayañ munta suma quri chuymampi, jupanakax contact'asinipxaspa nayampisa o directamente comunidadampisa o alcaldempisa, churañataki, luqt'añataki certificado de nacimiento. Mä jisk'a anu wawitas jichha tiempox certificadoni, hermano. Ukat jani ukhama jaksnati jichhakama. Uka jawillt'iri jutawayt jilata, octubre, noviembre, diciembrewa jist'art'awayapxä, janiw kawkhana qamasiñapas utjkiti, mä utitaw falti. Entonces, campaña solidaria ukampixa, mä utas utacht'ataspaw sasawa nayaxa amtaskta, janiw víveres jall ukas utjkarakit qamasiñapataki. Uka jawillt'iri purt'aniwayta en especial, hermano. Walik jilata Oscar, ukhamasti jilat kullakanaka, yanapt'asiñän kunatixa, yanapt'asiña pachankaraktanwa jichhürunakana, ¿no? Askiwa. Kunati uka kullakax niya 30, jay ukha maraniw sasin qhanañcht'arakistu, juykhit janiw uñjit sasin, nayrawisa sataraki, ¿no? Janiw uñjiti, wawanakaniwa, wawanaka jisk'anakaskiya jilat kullakanaka, ¿no? Nas mä chijir purirakchi, jay ukhamarjamaxa, yasanini, manq'as phayasiñataki utjkiti sasin qhanañcht'arakistu. A ver, jilat kullakanaka, jumanakaru sanipxama yanapt'asiñäni, ¿no? Kuna sistan juyritanakampisa, jan uka qullqi taypisa, mä waranqitat, ¿no? Un boliviano, un boliviano, un boliviano, jilxattarakiwa, jilat kullakita. Utjawinakan, utjapuniw, kunasa jilt'aski, jay uksa apaniwayapxa, a ver. Kawkhans jumax katuqt'askata akham yanapt'äwinaka, jan ukax kawknir jakhuwirusa jawst'anipxarakiristam jilata Oscar. Walikiw jilata, masürut qalltapxi jichhürus purint'asipkaraki comunidadaru, entonces khayan coordinador, jall ukas utjarakituwa, entonces jakhuwinakaxa 73595908, jall uksa tuqiwa coordint'atäkaraki, ¿no? Jilata, entonces Facebook ukanxa sutijarus mantapxarakispa uksan publicacionanakas luratäkarakiwa, Oscar Cuaquira Condori jall ukana, TikTok uksans ukhamarakiwa, walja jila kullakanakawa sapxaraki, ¿no? Sintiqt'apxiwa, pero aka amtäwi phuqt'asispan sas, ukakiw nayax saskarakta, Navidad suma past'apxañapatak. Ukakiw thaqhataskarak jilata, siempre akampix trabajitarakiw, ¿no? Kunawjati nayaxa hito 25, khaysa provincia Camacho uksankayät kikipa utjan mä waynita, hermano, jakataynaxa, a plan de agua y sal. Ikipxataynaw jupanaka qunt'atak, jall ukanakarus yanapt'atarakiw, entonces, yaqha provinciankasax jichhaxa uka kikipaw yanapatäkarak, hermano, entonces, jall ukataw jawillt'aniwayta taqi autoridades sindicales, gobierno central, uksats utjapchixay, jupanakax yanapt'asinipxaspan sasaw jawillt'awayta, hermano. Jall ukhamakiwa coordint'añataki uka numeronak jakhuwinak churawayta, hermano. Walik jilata Oscar, jay ukatxa aka kullakaxa, janiti familianiki uksa tuqini, jilanakasa, awkis taykas janit utjkit. A ver, mira, jilata, kuñt'askitän jupax akham sasa. Kunat suykupta sisnaya, ¿no? Nayax awki jiwxi ukha walja jachawayt siwa. Ya. Ukatxa esposoxa ya está abandonawayxarakitu sasaw parli, ¿no? Wawitanakamp, janiw kawkhats qullqi apaniña utjkit sasaw si, waxt'apxi ukataki jakasi kullaka. Entonces, janiw jachapxarakitat jilana kullakanaka kunats, nayraxa a veces ukhama churkt'asiñ utjatapawa, ¿no? Entonces, hermano, jall ukhamakiwa jakawayk aka kullakaxa, mamitapawa jichhaxa katuqaski, jupaw yanapaskaraki utapana, janiw propio utunïkiti. Hermano, mira, mä katrinxa suxtaniw ikipxi. Phisqa wawa kullakampi, taykampacha. Entonces, ukax janiw askïkiti, ukatawa mäpita radiorus nayaxa jawillt'ir jutawayt, hermano. Waliki, waliki, jilata Oscar, ukhamasti jay ukham llaki utji jilat kullakanaka, khaysa provincia Loayza tuqin uka kullaka jakasiraki, ¿no? Yanapt'asiñän mayampi, jakhuwinaka churawayä mayampi, markachirinakar, a ver, chun llawt'asipxaspa, yanapt'awinakampi, khitinakatan chutasana, horasana, ¿no? Radio San Gabriel ist'asipkaraki, jupanakasa jawst'anipxañamataki, a ver, mayampi jawillt'awiñän markachirinakar, jakhuwinaksa mayampi amt'arakiñän jilata Oscar. Walikiw, mira, aka elección tiemponktan, ¿no? Mantawayapxiw machaq autoridadanak, jupanakasa jutapxaspan walipunispa aka phisqa mara garantizapxañapatak educación jall uksan. Artículo 82 Constitución Política del Estado, ukan siw qhanawa, ¿no? Y hasta educacionatix jan walikchix, maynitix pisinkchixa, yanapt'asiñasaw sasaw sischistu. Entonces, jumanakaru jawillt'aniwayapxsmana, contact'asinipxama aka jakhuwinakar WhatsApp tuqisa, 73595908. Jall ukaw jakhuwinakaxa, sutijasti Oscar Cuaquira Condori, entonces uksanaw coordinaskañäni, agendaskañäniwa, cronogramata utjarakiw actividadanak, visitanaka purt'añataki, jall uka kullakan ukaru. Suyt'asipkamawa, yaqha comunidadanakansa, utjpacha yaqha provincianakansa, jumanakax autoridades sindicales, juntas de vecinos, janiki armasipxamti, uñjt'apxam kunjam sakaski, jiwaskamaxa yanapt'asiñasaw, ukaw nayas yatiqawayta, ukakiw sawayarakirist jilata, yuspagarapuni, nayaxa jumaru waxt'awaysma. Walik, walik, jilata Oscar, ukhamaw jilat kullakanaka, jupaw katuqt'asipkätam, yas jawst'awinaksa, kunatixa askiwa yanapt'asiña. 735 95 98, jay ukar jawsant'anipxam anchhitpacha, ¿no? Naya yanapt'añ munta sasinaya, jilat kullakitu. Jilata jutaskaniwa, utjawirusa, jan uka kawkhanchikisiñän ukan, ukaruwa suyapxarakitam jilat kullakanaka. Waliki jilata Oscar, akxarum purt'anikitaw, kunati niya jawst'anipxarakitam jilat kullakanaka. Waliki.